Hermano Felipe Chachaqui, muchas gracias, hermano. Jilanaka churawayapxatam teléfono, mira suma. Hermano Felipe Chachaqui, jupax El Alto markat purt'ani, distrito 7. Hermano Felipe, kamisaki, qunt'asim, hermano, pachaki wali jank'akt'i, juraki, hermano. Kuna amtawimpis purt'aniwayta. Bueno, nayaxa Felipe Chachaqui sutijaxa, ukawa origen de cultura aymara, departamento del Estado Collasuyo del Imperio Tawantinsuyo. Walik, walik. Bueno, nayaxa parlt'ir jutawayta sobre ciencias políticas. Ah, ya, hasta hoy. Política tuwal parlapxnuy, kunas política sas yaqhapax política, políticos pachakiw ukat. Ukanakat amuyt'aña wakisiwa, jilanaka ist'apxañapa kunas ciencias políticas. Política sañ muniwa kunapachatix jiwasaxa ya nasiwaytan, yasta arsuña qalltawaytan, ukat políticar mantawaytan. Políticaxa amuynak arst'aña, taqi kuna amuykipaña, ja ukawa. Pero politiquerox yaqhaxiw, uka politiqueronakaxa, yast ukanakaxa, yast k'arinakaxi, uka kunayman anatayxapxi arunaks, ukaw politiquero sata. Jichhürunakaxa uñjtanwa uka politiqueronakax wal ch'axwarasipki, nuwarasisipki, ukax politiquero k'ari jaqinakaxipi, ukapi politiqueronakax. Khitinakatix chiq parltan, política apliktan, ukanakapi qhanpach política parltan. Ja uka tuqit naya amuytas. Jilanakas, kullakanakas, jichhürunakaxa uñjtanwa masurunaka walipun ch'axwarapxi. Kunat ch'axwarappacha, pero kunata? Kunas utjpacha wali nuwarasiñataki? Qullqat nuwarasipxi jupanakax, uka politiqueronakax. Uñjt'apxiwa mä tesoro aka estaruna utji, uka qullqit wal nuwasipxi. Jupanaka yat uñjxapxiwa, ukat qullqi apst'añax facilakiw, lunthatasiñaxa, ukham sxañän nuwi jichhürunakanx. Ukxat nuwarasisipki, jichhüru uñjtan, masuru, waluru, yast, mä partido político Movimiento al Socialismo. Jupanakpurakiw nuwjasipxi, yast, jupanakpurakiw, yast, qullqat nuwasipki. Ya, Evot purintanirakiw marchampi, yast, purintani, jupax kunarus jutpachax marchampix? Jupax yasta casi 14, 15 años luraway mä gobierno, wal qullqichasiway, wal tapachaway, qullq yasta multimillonario tukuway, uka pachpa qullqimpi jaqinak q'antaniway, waranqa waranqa purintaniway, janiw uka aliq ukhamak jutapkiti, sinos kuka alirunak jupanaka yamas kukaynanak lurapx, ukat wali qullqinïpxiwa. Jichha tiempon qullqimpikiw kuns apanakxapxi. Janitix qullqinïksta, qullqinïktan ukarux yasta tukiw qullqimpi inkañjawapx, yasta mä naya uñjta mä 100, 150, 200 sikharpaya yasta anakipxakiwa. Ja ukhamaw jichhürunak, ukapi politiqueronakax, pero jani ukhamaw utjañapäkit. Ukhamaw. Jiwasan yaqha utjarakistuwa, yaqha bloqueo de caminos. David Mamani, mä dirigente utjistu, ukax walikiskiwa, pero mä k'ata organizacionaw phalti, naya uñjawayt, ¿no? Janiw tanto apoyt'apkit mä machaq líder ukaru, ukaru apoyt'apxañapa, uk nayax mayt'awirista, provincia. Walik, walik, hermano Felipe. Gracias. Mayanakan purt'anïtawa, mira suma, hermano. Walik, walik, hermano Felipe, walik, jupaxa El Alto